السلام علیکم۔ موبائل دے اتے گرافک ڈیزائننگ کیویں سٹارٹ کرݨی ہے، اڄ میں تہاکوں ݙسیندا پیاں۔ تساں پلے سٹور دے اتے ویسو، اتھاں ونڄ کے تساں لکھسو کینوا، CANVA۔ کینوا لکھ کے سرچ کریسو۔ اے کینوا دی اپلیکیشن کھڑی ہے تھی، ایکوں انسٹال دے اتے کلک کرو۔ اے انسٹال تھی ویسی۔ انسٹال تھیوݨ دے بعد اساں ایندے اتے اکاؤنٹ بݨیسوں۔ اے کینوا دی اپلیکیشن انسٹال تھی۔ اے کینوا دی اپلیکیشن کھل ڳئی ہے۔ ہݨ ایندے اچ اساں کوئی وی ڈیزائن اپݨی مرضی دا بݨا سڳدے ہیں۔ میں کوئی ڈیزائن بݨینداں اپݨے بزنس واسطے، یا تساں کوئی ڈیزائن بݨیندے وے اپݨی دکان واسطے، کوئی وی ڈیزائن تساں بݨا سڳدے وے۔ اتھاں اساں سوشل میڈیا واسطے ڈیزائن بݨا سڳدے ہیں، ویڈیوز دے کلپ وی ایڈٹ کر سڳدے ہیں، کوئی پریزنٹیشن ہووے او وی بݨا سڳدے ہیں، کہیں ڈاکومنٹ کوں ایڈٹ کرݨا ہووے او وی کر سڳدے ہیں۔ چنڳاں بھلاں چیزاں جیڑھا ایندے اچ تھی ویندن۔ میں سوشل میڈیا دا سلیکٹ کرینداں، انسٹاگرام، فیس بک، لنکڈ ان۔ میں سلیکٹ کرینداں جی انسٹاگرام۔ انسٹاگرام واسطے میں کیا ڈیزائن کرینداں؟ میں ڈیزائن کرینداں جی، میں اپݨی دکان واسطے ڈیزائن کرینداں۔ میری کیندی دکان ہے؟ پینٹنگ سروس دی۔ پینٹنگ سروس دی دکان ہے۔ میں اتھاں سرچ کرینداں کوئی ٹیمپلیٹ پینٹنگ سروس دا، تے اوکوں ایڈٹ کرینداں۔ اتھوں ݙیکھو چنڳے بھلے پینٹ دے ڈیزائن آ ڳئن۔ میں انہاں چوں کوئی ہک سلیکٹ کر گھنساں، جیڑھا میں اپݨے واسطے کراں۔ میں ایکوں سلیکٹ کر گھناں۔ اچھا جی، میں جیڑھی شے کوں ایڈٹ کرݨے، میں جسٹ ہوندے اتے کلک کریساں۔ ایندی تصویر ہی ٹھیک ہے، ایندا جیڑھا ٹیکسٹ لکھیا کھڑے او وی ٹھیک ہے۔ اتھاں میرے خیال ہے صرف موبائل نمبر چینج کرݨ دی ضرورت ہے۔ اے میں موبائل نمبر والا کلک کرینداں، ایندی جاہ تے میں اپݨا نمبر لکھ ݙینداں۔ اے جی میرا نمبر لکھیڄ ڳیا، ٹھیک ہے۔ ایکوں میں ایڈٹ کرینداں، اتھاں میں لکھ ݙینداں جی بہاول پور۔ اے میں لکھ ݙتے۔ اے ہݨ میرا جیڑھا پوسٹر ہے پینٹنگ سروس دا، او بݨ ڳئے۔ ایکوں میں ایندے تے کلک کرینداں، اتھاں ڈاؤن لوڈ دا آپشن ہے، ایکوں ڈاؤن لوڈ کر گھناں۔ اے کجھ ٹائم دے بعد اے نیلا بٹݨ آ ڳئے، ایکوں کلک کروں تے ڈاؤن لوڈ تھیندی پئی ہے، ساݙا پینٹنگ سروس دا پوسٹر بݨ ڳئے۔ اے پوری تصویر اساں ایکوں ݙیکھ سڳدے ہیں۔ اے کہیں کوں سینڈ وی کر سڳدے ہیں۔ ولا میں وینداں ہوم دے اتے، ہݨ ہک میں ٻیا بݨینداں۔ ہݨ میں اتھاں سلیکٹ کرینداں جی، میری ہے ٹریول ایجنسی۔ میں ٹریول ایجنسی دا بݨینداں۔ اے جی ٹریول ایجنسی دا آ ڳئے۔ ہݨ اتھاں کیڑھا سلیکٹ کروں سئیں؟ میں اے سلیکٹ کر گھناں۔ ٹھیک ہے۔ ہݨ اتھاں کر میں لکھساں، اے اتے اتے کھڑے تھیا، اپݨی کمپنی دا ناں۔ کیا ہے جی میری کمپنی دا ناں؟ IS پاکستان ٹور اینڈ ٹریول۔ ٹھیک ہے، ولا ایندی سکرین چھوٹی کر کے ولا ایکوں چیک کریں۔ اے ٹھیک ہے، اتھاں اساں دبئی لکھ سڳدے ہیں، سعودی عریبیہ لکھ سڳدے ہیں، قطر لکھ سڳدے ہیں، جتھوں دا لکھ ݙیو۔ اتھاں اساں چینج کر ݙیندے ہیں جی، پہلے موبائل نمبر چینج چا کروں۔ ٹھیک ہے، اوندے بعد جیڑھی ساݙی جی میل ہے کوئی، او جی میل ایڈٹ کریندے ہیں چا۔ جی، gmail.com۔ اتھاں کوئی ساݙی ویب سائٹ ہوسی تاں اساں ویب سائٹ دا لنک لکھیسوں چا۔ ٹھیک ہے۔ ہݨ ایکوں چھوٹا کروں، اے ݙیکھو اے پورا پوسٹر بݨ ڳئے۔ اتھاں اساں کشا وی لکھ سڳدے ہیں، کیا لکھ سڳدے ہیں؟ او جیویں ہک لائن لکھدے رہندے ہیں، مارکیٹ سے بارعایت ٹکٹوں کی بکنگ کے لیے رابطہ کریں۔ کجھ وی لکھ ݙیندے ہیں، جیڑھا تہاکوں سمجھ آوے تساں او لکھ ݙیو۔ ٹھیک تھی ڳیا سائیں، اے سائیں بݨ ڳیا۔ ہݨ ایکوں اساں شیئر تے کلک کریسوں، ڈاؤن لوڈ تے کریسوں، تے اے ڈاؤن لوڈ تھی ڳیا۔ ہݨ میں تہاکوں شیئر کر کے ݙکھینداں کہ آیا شیئر تھیندے۔ اے ݙیکھو، اے پورا تصویر بݨ ڳئی، تہاکوں نظر آندی پئی ہوسی۔ ایہے جیہاں تساں وی بݨا سڳدے وے۔ ہݨ تساں پریکٹس کرو، کینوا دی اپلیکیشن انسٹال کرو پلے سٹور تے، تے اپݨے اپݨے کم، کاروبار، بزنس یا جیڑھا کم کریندے وے، اوندے حساب نال تساں پوسٹر بݨاؤ تے فیس بک تے شیئر کر ݙیو۔